Silo anyang B ga danyo nyode chamum gula om din diobare. The 33rd Sunday of the Ordinary Times of Year B. Pori cho. Pori cho si Daniel ge kitab luke. Huku nyode ho, Michael dagrap tarine. Raja ge koi bu, ni malangam pariang bu Michael. Huku hai, koi chak nyang dung de. Gulu ke haka mabu nyode tarine. He nyilo kam gangda ge lapang hatinge doho chokune. Huku nyode hari ni, naga atu jak niam rengpi tarine. Bulu malang ga amingam kitab lo likke dobe kapah pane. Kide demer gangda lo yubdung nyabu luke, maklang jakgu hurap tarikune. Kegune kulu kurium sanggu charbe, kegune kulu kurium hanyingku be. Yarubu nyinge nyido au aing be hongba tara tarine. Hoge hiye nyi maklenggu dingda loteng be sangmudu be tamsarne, he takar aing kulu kurium be hungto malo tarine. Philo ge gamchere. Pori sing. Anyi din pori si Hebrew tunglung gube Paul ge pui puta luke. Nyubu nge atu ridung rije am lokiam dakdung la uyu gunamam tamdi tamdi ji dung do. Hebe mabdi papam naha nyuma. Asak char lo kari nyi Jisu atu suam pap gube lekinggu uyu gunamam tamha jine. Ho, Isor ge lakbik nyi be kulu kurium goda be dotamam napa kune. Hugulo, mege nyemak tunglungam mege le chatam be marium nam goda be, me sija doya dungdo. Mege lekinggu uyu gunam tamha jinam dara be, darak manam nyi malang gube, me kulu kurium ge pabang harangam pai jikune. Suku ata ge papam apak jipakune. Huku gube pap gube uyu gunam tamji dobe dokuma. Philo ge gamchere. Tugung pui. Mark ge liki kube darak tugung pui nge. Jisu bing pane, hebe mabdi, huku alo ata ho, hingter kanyi kokang lo, donye kan tarine, hoge polue pa jikuram, hoge takare nyido auluke hulu tarine, hoge doj donyak ge ator hegbi tarine. Hoge ho, nyiha nyaga ge hu nge koi rigenene ator la yunam long lagbe hapam lo ipuk dungnamam bulue kapa tarine. Hoge ho, mege nahup nam nyi tunglungam dori tugu ge chungrang api ge sacheng ge dotar donya luke doj donyak ge dotar donya kyak be, mege gumtengam kanam laila buluam bochum tarine. Tau sangne luke huku ge nitingam chingnyuk to, huku ge ahak sangrik jajarla hoge nane jarling rikunyi, dugu nyode hanak riku hala nulu chingdo. Hebe kalam, hidlo suku nguya atasi ridung dobe nulu karinyi, he me hanak riku, lungriap jak eku hala nulu chingdo. Jak tang jak be nulam ngo bingdo. Suku nguya malang si ririum mata atuk chobe suku hutam si angha yuram. Nyido ngela sachinge angha yutarine, hebe mabdi nga ga gamchar tunglunge angha yuram. Hebe mabdi huku alo ga lelo, malo, huku artak nyode sepo ga lelo, hi aku gune kam chingma do. Sargo ga gumtenga kam malo nya nyaga ga hu nga kam chingma do. Hebe mabdi Abu roko. Philo ga tugung puinge.